Mising opínsok abu kísané. Misingé Misingpé turlai émna, malot, kareng da, itu দৰ্শন. Édé malen boné, Mising opínsém, Mising agom kokki, Mising dírbí kokki turlai émna lugo boné, lusar boné. Agom migang, agom mibu, মানে ভাষাবিদ। Arokké অসমৰ এগৰাকী সফল শিক্ষা বিষয়া। Ngoluk ménggésunam Mising Agom Kébalok dupongarné kébang abu. Odokké Mising Agom Kébang abu ménggésula binam aminko sindung Agom Migang émnamko. Édé ngoluk opínsém Mising kísapé turlai émna luboné Taburam Taidké ngoluk kérasokké kakumanamé silo dítak angngoko, takngoko idakbo. Émdaggom, bík adla génam, bík lula génam agom, bík mola génam nitomé ngolu supak tadlangai dung, bík ngoluk kéraso adi namur dapak kamang, oinuko bík lalenla génam, adlenla génam, lulenla génam agom appíng ngoluk kéralo dung, ngolum bila. So, অন্ততঃ oinu ludaggom, ngoluk opín kébalokké kídídé, agom kébalokké kídídé, bím sinané longé émna luyoka émna ngokum parung, bí ngoluk kérasokké simang, bí ngoluk kéra dudurung, émpilapé ngolu sémpé hupaksin dakkom sudung. Ngolu ami hin kai sipala ida. Amiké opín bétténé tani kídídém, kumgésunam tani kídídém bulu sikang émna longa umpa. শংকৰদেৱৰ তিৰোভাৱ তিথিহে আছে, মৃত্যু তিথি নাই নহয়। মাধৱদেৱৰ তিৰোভাৱ তিথিহে আছে, মৃত্যু তিথি নাই নহয়। গতিকে ngolukképé édé anjiném nyam bí kom édé, puram maze, ngolukképé bí édé anjiném bin Sankardevké bin tani ingko. Misingé Mising kísapé turlai émna, édé philosophy dém bí malen boné amiko. Émnya bím ngolu sikang émna luyoka. Bím posung komna, ngoluk ui komna, méla appíngé bík igé boné agerké mige ila gébomné émna ngokum parung. Édé ngokum lékot kum parung bím sinan longé émyoka, bí sikabo émyoka émna. Kan bí simang édílésin. Sé donga mosé dudo takamdo bí Mising aralo dutiyé. Kusin ma bí mangko jagalo onam. Supaksin bím oko dolu bé Gunasuti bé. Olu mamun galama. Tété 42 sondo kapé Taburam Taid bí bolokké gílen géla, sokkudin béttén ami bilang ngoluk opínsém Asom sok, Bharot sok, sé mopu sok kenggerur opín komna léngkan suboné. Taburam Taidké talélo pemul dek dui ngai dung, bím Gunasuti dolu bo otagai, 42 sondok 1 Agostodo. Ako 17 Agosto ngut bí sikang. Émnya mulung ngolukképésinéi. Ang opín kídí dokké ভাদ মাহটো যদি মাহ হয়, ngolukképésinéi ikan nak bobu gamin dok. কাৰণ bím otagai 1 Agostodo, sikang 17 Agostodo, Agosto massé ngolukképé মানে পুণ্য মাহ হ'ব পাৰে, ngolu jodi agom kébang ba opín kébang mémílo. Édémpé oko tugangko tugéla tu sékaimé kumpayén. Runé émnamko tu ngolu aropé kangkimang, ngurup kangkimang. Kintu bulu Runé Puné kísané tani éna. Kan bulu ngolum aiké opín émgéla dopun do kapé turpaye lamté léngkan boné amié. Bí bétamon sugénam buluk dolung bo LP schoolko dungai. Odo porila 45 dok 50 sondo porika. Arokké মাধ্যমিক শিক্ষা dém Lakhimpur Govt Higher Secondary bo, Govt High School bo porika. Arokké উচ্চ শিক্ষা dém ngolu appíngé kindung bí Ramkrishna Mission lo gíla, Kolikata bo porika, arokké ako MA dém Delhi University lokké pass kakomna ngolu kinna dung. Bík pakko ménggappénam, koya putina borko pangge sarbu luttoy, Banikanta Kakati, The Man and His Works. Banikanta Kakati bí অসমৰ অসমীয়া ভাষাৰ ওপৰত গৱেষণা কৰা প্ৰথমজন গৱেষক, bí 1937 sondo bí Assamese, Its Formation and Development émnam গৱেষণা পত্ৰko ila, bí ngoluk Bharat sok tatganam ভাষাবিদ Doctor Suniti Kumar Chatterjeeké kéglo গৱেষণা ila bí PhD patagai Doctor Banikanta Kakati bí, aru Banikanta Kakatiké lédudo Asom so begeng kepin ভাষাবিদ ménggésupénam Asom so arang kídídok akomna Émme ngolu ma, ngoluk Okhom sok duna ngopé adgel kita. Aru rupa bí ménggésunam bhashabid koai. Aru Banikanta Kakoti kédém porigela, bísin Mising agom sok légang aipak oruné. Mising agom sok kinnam légang prithibi so, mopí so kinjar dopé kitab abor ko tungai potin ko, édém ngulap tungai kinna géda hol Mising Gompir Kumsung. Mising Gompir Kumsung dok patoni odei ngolu agom sok gutei dopun dédo. Édé patoni dok légangéi gutei biswot ei kitabkhonor birat somador ase. Na America bunu pai édé kitab dé. Mising Gompir Kumsung 2010 son do ABILAC ké prokas tak. ABILAC mane hol Anundoram Borooah Bhasha Kola Songskriti émna mul Okhom sorkaror onusthan kodung, Uttor Guwahati Rajaduar. Bolokké prokas tak 2010 son do. Édé patoni dok ki Mising agom sok logote Tani, ngoluk Tani agom émna lusuné, Abotani gopun kírísok agom kírídok bikhoye kénggupé orupak pa annam padung. Édém gutei biswo sé ménggésudan. Aru supak pé édém pinné orupé alla, agom taléló annam, Tani agom talélo annam, otinelen mangaida. Arokké aru aborko bí géng gédung, 2016 son dok tagai, An Introduction to the Mising Phonology and Grammar. Édésin Mising agom sok ngolu পেলেম পাই না, মানে বিভাগ যিমান আছে অধ্যয়ন কৰিব লগা, যেনে ভাষাতত্ত্ব, নিয়মূলক ngolu ধ্বনিতত্ত্ব, ৰূপতত্ত্ব, বাক্যতত্ত্ব, অৰ্থতত্ত্ব, যিমানবিলাক বিষয় অধ্যয়ন কৰিব লগা আছে, appídém bodo include tak langa atang nana. An Introduction to Mising Phonology and Grammar. Édé kitab dé sin ABILAC ké lalentak, ngolu Okhom so manggela sin, Bharat so manggela sin, angu morum nosin, বহিৰাষ্ট্ৰতো সেই কিতাপখনৰো বিৰাট সমাদৰ আছে বুলি আমি গম পাইছোঁ। Ami ngoluk kolok sin, ngoluk kangkin taniyé taudak, dhorok Mark W. Post, bí ngoluk koki maje maje phone na durak, Australia bok taniyé. Bí Galong agom do PhD ila, Australia bok taniyé dé PhD ingaptak, Galo grammar. Bí talélo ngoluk kapin taniyé ém tulunan ngoluk rokudu orupé agom lukinnéi mang. Bím loi pélai ngok kinpéna béttariané agom apir ko lutak Tianshin Sun Jackson. Bí 1983 son do America California University bulu Tani agom kírídok A Historical and Comparative Studies of Tani, bracket do Miri semta, in Tibeto-Burman Branch. Édé kitab do mane dé Tianshin Sun Jackson bí gutei Tani apé sok talélo sokko kitab matak japputin tukum sugel eta montobyo dise: Tabu Taid is the most trained linguist in Tani world. Ngok méngkupé bík bím binam certificate na rokudun bétténa hirunam supak pé kama. Tianshin Sun Jackson gunoluhin net loin pai supak, sisang gobekok kuida mamulo. Tianshin Sun Jackson namna mamulo pai. Bí ino germ germang édémo gergéna আজি বিশ্ববিখ্যাত হৈছে। Bí Taiwan tokké. টাইৱানৰ আছিলে তেওঁ, গৱেষণা কৰিছে আমেৰিকা। Bí gédé, pai kodé, ngolu ménggap palai gédé, ngolu tayi sup palai gédé. Tabu Taid is the most trained linguist in the Tani world. Déké bíkké okoi gun ko kala tu gai na meru moru kudu prokhong kagé gel tang internationally. Ngolu national manggela sin. Déké bík gergel gínam ager kídé ngolu ménggap pai, bí Okhom sok sikhya sonsalok pé dégé mika, SCERT hol, ABILAC or hol, uchchotor madhyomikor hol, higher education hol, appídé bík du dodom kapé ngolu Okhom sok sikhya byobostha kídém aimolai, édém pini sinta ila, bí 20 bosor koko sikhya bikhoya pé ila agerém gerra kang édé bulu ngoluk kapé moyim supanamma, aru bík ager ngoluk air supanamma. Édé tani dé Okhom sok légang igela sin, ngoluk légang. Nerké group, sabdanar ngolu guru bí England bo settle ila aragai. Kintu bí bolo dutoma. Sop gílat gé kula, ai gopun sép turbolai, turlai émna, lamté pakur ko gílat kaku.